Sk'oplal so'om ik'luman. Sura el Alba. Ta sbi Kajval li buch'u lek yo'ntone, li buch'u ep sk'uxul yo'ntone. Ta skoj ti so'om ik'lumane, ta skoj ti 10 ak'obale, ta skoj ti nupule xchi'uk ti mu'yuk nupule, ta skoj ti ak'obal xkechet batele. Mi ma'uk rextiko ta stojolal ti buch'u oy sbijile? Mi'n mu'yuk aviloj ti k'usi la spas ta Avajval ta steklumal Ad? Iram ti toj ech'em muk'tik ti yoyal ti yabtelike. Ti mu'yuk buch'u jech la smeltsanik ta yantik lumetike. Jech chak k'u cha'al ti steklumal Samud la sjomik ti ch'enetike ti te ta vitse. Xchi'uk ti Faraón ti ts'ubajtik ti sjol snaike. Ti jelav ti stoyobbaelik ti li' ta sba banomile. Epaj ti xchopolalik teye. Jech oxal un ta Avajvale la stakbe batel ti tsitsel ta stojolalike. Ta melel ta Avajvale sk'eloj ti k'usi tspasike. Ja'uk le'ne ti viniketike k'alal chk'elbat yo'ntonik yu'un ti Yajvalike, ch-ak'batik ep ti sk'ulejalike, ta xalik un: ti Kajvalne laj yich'un ta k'ux. K'alal chk'elbat yo'nton spajesbatik sk'ulejalike, ta xalik: ti Kajvale mu'yuk xa sk'anojun. Mo'oj un, ja' li vo'oxuke mu'yuk chavich'ik ta k'ux li me'one. Mu'yuk chavalbe abaik ba jmalk'intik ti buch'u abol sbae. Xchi'uk toj ech' ano'ox chalajesik ti rextoaletike. Xchi'uk toj ech'em ak'anojik ti k'ulejaletike. Mo'oj un, k'alal ti banomil chich' nikesel jun chib velta ja' to mi stenlejal kome. K'alal chtal ta Avajvale xchi'uk ti ángeletik ti xcholte cholte talele. Ti k'ak'al taj ne kilbil chtal ti k'atinbake. Ti k'ak'al taj ne ti viniketike ja' to te ta sna'ik un, k'usi xa bal o ti chlaj to acha'na'ike. Chalik un: lajuk to me kak' talel jutebuk sventa ti k'ulejal li'e. Ti k'ak'al taj ne mu'yuk xa buch'u jech stsitsvan k'u cha'al stsitsvan stuke. Xchi'uk mu'yuk xa buch'u jech xchukvan k'u cha'al xchukvan stuke. Vo'ote ch'ulelal ti xamuyubaje, muyubajan sutel tal ta stojolal Avajval, ti Avajvale xmuyubaj ta atojolal. Ochan bal xchi'uk ti kajmosovtake. Xchi'uk ochan batel ti ta nichimal banomile.